Sa ta pe si la he vo su sa ri, su sa ri ta ha ba, nai sa ba, la ba chata. Ta pa pa chu, si cha ta. Khi la la khi, te chi ja o ta khi la la khi. Government Mount School, Government Primary School 1 a châ. Pahai bawri dawta biva châ, hi su le kata rônâ ngâsâpa ta, vo mai ta, chalei ta ki chai lai ta cha va si che ni châ ta, chatawh ta ki chai sa chi va châ, ku va ke chi sao sa ama châ. Hi lei ta no ko ni pi vaw tlô khaw ta, chalei ta ki chi la tawh ta sa mo fe ki, li lo fo pi vaw tlô khaw ta, kô za kha ala pa, la pha ngâsâpa na ta. A February thai ta ki za, chatawh ta a saw la le ta, palôh pali sona va la li pi zao vaw lai ta. Hi lei hi ta a rônâ ngâsâpa ma vaw hmâpa châ. Chatawh ta a nei hi May kha, thla kha, sâ nei nata kô sâ nei kô pali. Centenary alynapa khawnapa hneipa a châ hi. A nei hi Reverend Kebisa, ko tei photo ta, Pastor an hi tachaipa. A mo ta daihti ma o ta, chalei ta pa pa o na cha cha na cho hi pa opa châ aw. Ha hi, Government Mount Middle School châ ta, hi la hi ma bi ching dawk zau ta ma toilet zau châ. Hi lei hi ta kawchi va Christmas ni ta ka ma ku thi va, cha ki mai ta kawchi ta va châ ta, paw la ta in hu wo, Government Primary School 1 a châ. Hi hi bi min pati na va châ ta, hi lei hi ta a mi zau rai ta. Chatawh ta paw la vei lei na motor au na va khu lei hu ta. Zau mani ta va châ. Paw la lei hu ta lai pi ku sau chari va. Thi va châ ta, hu lei hu lai ta. Chatawh ta hi la pu, hi la vei lei hi ta vei chu lai pi. Thi va châ ta, vei chu lai pi. Ha hu ma tong la châ. Hi hi ma bi chi va châ. Chu tlai ta, chu ka za bo nga sai ta, ka ba ta, ka ha cha, ka ha cha la. Kô za kha alynapa kawchi hawlna ta ha opa châ ta, chalei ta tha ta ha hi pati teng lai ta, keipinaw zau ta Hallelujah Chorus saw ta ha hi a practice ta, chatawh ta chu la zau chu tha ta a pati teng lai ta. A nei kô za kha khawnapa kawchi châ. Tha va la ta ha opa châ ta, chang nei ta, a rônâ ngâsâ ta ha opa ta, a pa chu pa ning lapa châ ta. Ma speaker opa chu hi, za va special ngâsâpa. Hi u lu ngâsâ ta, special ngâsâpa. Reverend Kebisa, Mawhrei khi tawh ta Pastor a châ tachaipa nata ma hni chawpa châ ta, cha cha a nei hi speaker châ aw ta, chalei ta baw hna o na thlachhâna chaw a hnei pa ro. Ha hi, hi hi Siam Local Church Mawhrei achhamei châ ta. Hi lei hi committee room opa ta, o na nei no ta ama taopa châ ta, KTP a zapi mon zaw lei chu tha ta hmâ taopa châ ta, hi la hi achhamei châ ta. He Christmas nata kaw thi va decoration zau chu a zau, a u le ta a châ ta hi, a ngai ngâsâ ta, zei la ta a khai ta va châ. Hi hi Mawhrei Local Church achhamei a châ. Hi la hi vo mei va châ khe châ, hu la tai hu ta, va ta hi hi gate decoration châ ta. Savan thlav la ta tha ta pati teng lai ta. Khi la khi, khi la ta, chu le ta, to no zaw chu khi, thi pi pi opa ta ma pati teng lapa châ. Hi hi achhamei châ ta, chhamei chu. Achhamei chu keipinaw za Hallelujah Chorus hla sopa ta, ha he ma practice lapa châ, rehearsal thing la hai nei châ. Hi Mawhrei Local Church achhamei châ ta.